السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام۔ چاچا، تیرے کتنے اٹھ ہن؟ میرے اٹھ تے 20 ہن۔ ماشاءاللہ، سارے ٹورن آلے ہن؟ نئیں، وچ کئی ادھے ٹورن والے، ادھے قربانی والے۔ اچھا، تے ٹورن والے اٹھ کتنے ہن ماشاءاللہ؟ اتھے موقع تے ترائے کھڑے نے، چار پنج پچھیں کھڑے نے۔ اچھا ماشاءاللہ، ہک اٹھ دا ڈیلی دا کتنا خرچہ ہے؟ ہک اٹھ دا ڈیلی دا خرچہ ہے، سمجھو کلو گھی تاں ہو ڳیا۔ اچھا۔ 5 کلو دالا ہو ڳیا۔ ماشاءاللہ۔ تے 5-7 کلو کھیر دہی ہو ڳئے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تے اس توں بعد ایہ ولا تساں ٻاہر وی کتھے ٹورن گھن ویندے وے یا اتھیں تھل دے میلیاں تے کریندے وے؟ تھل والے میلیاں تے۔ اچھا ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سارے ہݨ تیرے اپݨے ہن یا تاں یکے مل گھدن؟ نہ، مل والے۔ یکے مل والے؟ مل گھن گھن کے۔ اچھا، اللہ پاک توہاکوں کامیابیاں عطا فرماوے، سارے دوستاں کوں۔ ربڑی دا پچھ چا، ربڑی دا۔ ہاں، ربڑی، ربڑی دا۔ ربڑی اٹھ کیویں ہی کیتا بھئی؟ ربڑی اٹھ میرا اپݨا۔ اپݨا ذاتی ہے۔ پچھلے سال کے بݨائی ہوندا، کوئی حال احوال ساکوں ݙیوو۔ انشاءاللہ میلہ، آخری میلے تے ڳیا جی، جتا ہے۔ اچھا ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ یعنی توہاکوں سرخرو کیتا سی۔ ہاں، جی، جی۔ اچھا، جیڑھے ویلے اٹھ جتن تاں کتنی خوشی تھیندی ہے چاچا؟ بڑی خوشی تھیندی ہے اس ویلے، اس ویلے سانوں پتہ کوئی ناں لڳدا جو ودے کتھے۔ اچھا ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جی ہاں۔ اچھا، تے اس توں بعد نیر شاہ آلے سید کوئی تہاݙے نال تعاون کریندن میلے دے موقع تے؟ وݙا تعاون کیتا نے، بڑی داد ݙتی نے۔ اچھا، چلو ماشاءاللہ۔ تے سب توں زیادہ انعام توہاکوں کیڑھی جاہ تے ملا سی؟ عنایت شاہ۔ عنایت شاہ دربار۔ اچھا، ایہ عنایت شاہ دیاں برکتاں وی تھی سڳدیاں ہن سائیں۔ چلو، اللہ پاک توہاکوں مزید زندگی ݙیوے تے مزید خوشیاں ݙیوے اور ٻئے بہت سارے اٹھ توہاݙے ہوون تے تساں کوں اللہ پاک ہر پڑ اچ سرخرو کرے تے اللہ پاک توہاݙے اٹھاں دی زندگی دراز کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کیا دے پئے وے سی؟ ایہ تھل دے بندے سارے شوقی ٹر کے ڳئے ہن۔ اچھا۔ مالک کوں چار لکھ منگدا ہے۔ اچھا۔ جیلے میں ݙٹھے تے میرے پاس آ ڳئے۔ اچھا۔ میں چار لکھ اوں دے ݙتا۔ جیویں چاچا، جیویں چاچا گرایا، جیویں۔ اڄ مزہ آ ݙتا، مزہ چوا ݙتی، یقین کرے بس۔ بچہ سال دا۔ اچھا۔ جی ہاں۔ ہݨ سال چوکھا خرچہ کیتی کھڑا ایندے تے؟ اس تے بڑے خرچے کیتی کھڑا ہے، اپݨی میاد والا چار نالے میں سمجھو 12 نال خرچہ کیتی کھڑا۔ اچھا۔ اللہ پاک تیری زندگی لمبی کرے چاچا۔ جیڑھے شوقاں توں ودے، مردا توں نئیں میں کوئی۔ اللہ پاک تیری زندگی دراز کرے۔ اللہ تیرے اٹھاں کوں بخت لاوے اور ہر جاہ تے سرخرو فرماوے۔ ملک یارو، ایہ کیندا ہے؟ ایہ ملک جعفر دا۔ ملک جعفر دا۔ ہاں، ملک جعفر دے انٹرویو دے۔ او سامݨے ٻیٹھے ݙاڑھی والا۔ ہاں، اڑیا اٹھیا۔ ملک یارو، ایہ تقریباً ہک اٹھ دا ڈیلی دا کتنا خرچہ ہے؟ ایندا گھٹ و گھٹ 7000 روپے ڈیلی دا خرچہ ہے۔ اچھا۔ جی ہاں۔ تے ہک اٹھ دی قیمت کتنی ہے، جیہڑا تہاݙے والا چٹا اٹھ ہے، اوندی کتنی قیمت ہے؟ ایندی قیمت ہے 12.5 لاکھ روپے دا گھدا ہے، آپ خرید، اچھا، کیتا ہے۔ تے ولا اے ہݨ کتنے پیسے دا ہوسی ایں ویلے؟ او کراس دے بندیاں قربانی واسطے گھنݨا ہن۔ اچھا۔ انہاں 14.5 لاکھ روپیہ آکھا ہے۔ اچھا، وت وی تساں نہیں ݙتا؟ نہیں ݙتا۔ ماشاءاللہ۔ بس شوق دا، ماشاءاللہ، رکھی پئے ہن۔ ماشاءاللہ۔ اللہ پاک تہاݙے مزید کاروبار وچ برکت پاوے تے اللہ پاک تہاکوں سرخرو کرے ہر پڑ اچ۔ آمین، آمین۔ تے بڑی خوشی تھئی ہے تہاݙا اے ماحول ݙیکھ کے جی۔ اور ساکوں تھل تے آ کے جیڑھی اے انٹرٹینمنٹ ملی ہے، اساں واقعی اساں تاں مستفید تھئے اور اساں انجوائے کیتا ہے۔ مہربانی۔ اور اے ساکوں پتہ نہیں بہوں عرصے تک یاد رہسی۔ جی۔ انشاءاللہ بعد کوئی میلہ کھڑا تھیسی تے تہاݙے نال ضرور ملاقات تھیسی۔ مہربانی۔ بہت شکریہ۔